Isaya muryango wa 13 mustari wa kwandza hadhi wa 22. Uu ni ugunulo ariwouona Isaya mwana wa Amozi kuhusu Babeli. Nulani bendera dzulu za murima uso mihi, apigireni k'ululu, atsuhireni mikono ili mangire kahi za miryango ya abomu. Mimi mwenye nidzaap'a amuri at'u angu nirioatsagula, nidzaiha mashujaa madze mathimize koro zangu, aryahu mapigao njerejere kwa ut'u wa ushindi wangu. Sirikizani lo londzo ko murimani, ni here londzo lwa kundi bomu ra at'u. Sirikizani lo londzo lwa athawali, ni here londzo lwa mataifa gadzigokundzumanyana hamwenga. Bwana wa majeshi anakundzumanya jeshi kwa ut'u wa viha. Nao manadza kula ts'i ya kure, kula mwisho wa dhunia. Kahi za koroze Bwana anadza ainonge-nonge ts'i yosi. Pigani k'ululu kwa woga, mana siku ya Bwana i hehi, indakudza here kunonga-nonga kwambolako kwa Mulungu mwenye nguvu zosi. Kwa ut'u uwo, osi mandangirwa ni woga, na kila mumwenga andagomwa ni nguvu. Mandangalala, mandangirwa ni utsungu na kwakakwa, mandalumwa here mwanamuche ariye na utsungu wa kudzivugula. Mandalolana kwa uso kwa kwangalala, nyuso zao zindasha kwa woga. Lola, siku ya Bwana inadza, siku iye indakala mbii, mana koro za Bwana zindakala k'ali. Zindaihenda ts'i ikale gandzo na kuanonga-nonga at'u enye dambi ili masikale mumo. Kwani nyenyezi zirizo kahi za makundi, na mwezi, na nyenyezi nyingine zosi zirizo ko mulunguni k'azindaala bule. Dzuwa rindahendwa kiza wakathi wa kwambola, na mwezi nawo undaaricha kuala. Nami nindauadhibu urumwengu kwa ut'u wa uiwe, nindaadhibu enye dambi kwa ut'u wa makosa gao. Ao madzionyao nindaausira kiburi chao, na kiburi cha at'u akali kindatharamushwa. Nindaahenda at'u makale k'amapatikana dza viryahu zha dhahabu safi, mandakala achache kukira dhahabu ya Ofiri. Kwa vizho, nindathukusa kuko mulunguni, nayo dhunia indathukuka, iuke hat'uhe, kwa ut'u wa hasira za Bwana wa majeshi, yo siku ya koroze k'ali. Dza viryahu zha p'ala maindzwao machimbirazho, hedu ng'ondzi zisizo murisa zithawanyikazho, kila at'u mandaachimbira ts'i zao mauyire at'u ao. Kila mut'u andiyepatikana andabolwa ndani, na kila andiyegwirwa andalagwa kwa mushu. Ana ao atsanga mandabandwa-bandwa mbere zao, vit'u zha madzumbani mwao vindahalwa, na ache ao magaidhiwe. Lola, nindaatsotsera Amedi mahehe nao, ao k'amajali fedha hedu kufahizwa ni dhahabu. Mandaafumaga vijana ao na maha gao, k'amandaonera mbazi ana ao, k'amandaonera mbazi ahoho. Babeli, uthawali wa nguma kukira thawali zosi, o Akalidayo manadzionya kwa wo udzowe, Mulungu andaunonga-nonga here Sodomu na Gomora. K'amundakala na at'u kaheri, na at'u k'amandaishi mumo vizhazi zhosi. Arabu k'amandakot'a mahema gao kuko, hedu hatha kuthindhizha mabadi gao kuko. Ela nyama akali a tsakani mandahambala kuko, na nyumba zao zindadzala vimburu. Nyaa mandaishi kuko, na mbuzi tsaka zindazaziga kuko. Mafisi gandarira kahi za ngomeze, na mbawa mandarira kahi za madzumba gao ga kithawali ga starehe. Wakathiwe udzafika hehi, na sikuze k'azindangezwa.